Hagip imembe asona jikaba. Thank you. To the days I am. The days I promise. Thank you. To the days I learn. I swear. Namak bi. Perfect. And then kyungun do. Kyungun yung kiju solid ah. Touch up. Jumonü nüsa neak bo khülangnü khülang ki thakhi tang, tüsho tangkhüh tamnü ching lung achang. Junangde nüsa atsü müba, thiyuro lungki mihtsürü tangkhüh tamnü ki ching kudola, pachung. Program nyengchung Niye wajing arjo. Chumbo yu, epiphany benediction. Specifically, kini Students' Day of Prayer. Akhir sing ya ka, da ini chutu specifically akhir ka connect sing ya nung ha ju verse ju. Jumonü ina James 1 to 6. Ha ju yo topic ju isa alala general term sing ya ina lamna. Arübe kim changbong atsa hamar ju. Khali akhir ka sing ya ju. Akhir ki sing ni kisi ju. Peru ni kisi ju. Peru ju responsible la. Share roma shi jo jo share responsible la. Jumonü shi da su. Ha ju. Chungkung shi isanü, chungpale general term, specifically student jaman da je, isa la general term shi la, chungkung ka baswa. Ina isa yung shi, then kutu la, ju kutu la, ju ina matha tu shi ke shayo, felicitation program shi la, ju shi isa students bo statistical report, alala su da ta wa, ju ni kinya, chungkung shi ma isanü, acha baswa. James 5 verse 16. Kung shi ye, ku bilim yang na sami wu shi ba. Ini kya lo jo. Ini na kya lo jo. Na ini kya lo jo. Ha ju verse jo. Ha ju verse shi na lang, isa yo Catholics bo na, ayo Sacrament of Penance. Ini kya jo. Ini ju khide dibiak la ini jo. Ini ali ber jo ini ju khide dibiak la. So iyo weakness ju jo. Ini mugu. Ini, ade, kena ba, amu mo sing sa ni cho, imu chi khe tiba kene, i jun lang nyak tiba kene cho, ina mo cho na, isu nyak ba, isu nyak tam de, ayo weakness cho. Basically pastor sini cho. Apa, ina ne juda ki, alu sini. Ise, ini be kalang lang, ise ise la, ini be sini be cho, ise ise be cho. Nende sini ini cho tu ba na, ini kun tibi ong aja ya la ini sini. Cho de cho, mu da cho ini sini tung sa la. Te ini pang si ya ta. Kalang malang ya, amu malang ya offering lu shi ini lu a, ni chi cho, ini la use sa wa cho. Ju ju yo weakness a, ju ju inya ini chi kere ini bak kalang cho. Jumonü isu ya shi tam kun nam de jang ya. Ani ini kun kene ju ta ke kya ju shi kalang lu pastor si ya la cho. Ta chi usa tu mu da ini kalang ni kya de la cho. Jumonü pastor ni ya ki tu ma le de. Cha is tu mu da ini kalang kya de la cho. Nung ni shi aliber jing tiwak lagi shile, yung di. Tele tema, cho tsa la shi ni shi inang de shile, yung di. Tele ni ya tu tema thai yang shile ni de. Yan inang de yung, yan inang de, jile inang de kun ki shi ni shi, imen shi de kya la de. Ina aram yung chikang du, kya thagi la lang jo de. Yung weakness, yang tu jo, tu ni, is yang tam tu ni jang de. Ai, ni si. Kisi gari mai ni sana dao, ni shi, yung shong tan na, yang mak shi da arsi, tamkhunung di ya le. Tamkhunung da, hapta shi mi sene, hanye, pastor ma nye ju, worship yan shi da lo ne. Mji kalang shi nung zo la, thagi da lo la. Ki dong da, isan mi jer nya ka, mi jer nya ka lo. De, ini risk la, shi. Isi risk la. Ina misinterpret mi shi de. Asla yang le ko ni sama. Jumonü James na shi neak thagi dong, ju tumi yo neak ju thagi dong de jo. Korea translation shi confess your fault la. Nene simi ki la. Nene mergin thami ki, your fault ju kala ni kala neak thagi dong de la, aju context ni. Jumonü ina nan thagi context nan de aju verse na, tumi problem la nene, ju lang mazan la ju verse ni san de pizza. Tumi neak ju san de thagi kala ki la jo. Isan de James. Tunga de jo tuku shi chang de. Jisu Khrista thik nung siki ki mihtsürü sa la jo. Nene Jisu Khrista ne inyak pa jibo de. Alümrü mihtsürü sa la jo. Mürnü arü nyak tha hu choki nene jubu ki de nyak pa jibo. And that shows that you are born again. Nene mihtsürü nyak müba jide, ini shi mürnü jubu nene ki de nyak pa jibo de tha. Jisu ne shitang ni mi shi tha la. Alarü kilim shuwa hi kü anip lakhi, nyak chang, nyak chang lela wale alabonü api kilim bingine ju nyaksü, ju mahsü, api kilim nyakba jikyanü, api alo denu wale, amyamrünü, shuwa hi kü anip luki, ju nyak mobile shi, ju shitang ni ki, Jisu sa, akin sa ju. Amo shing nene mürü kilim nyak mobile jile, künang sa ju nene kilim nyakba jile, ju ba. James kata ki ju, mürü nene kilim nyak ta ju nene shi nyakba jile, kita tong bala. Message teacher. James ne chichugi ne tha do, James ne chichugi shoba rem lem bale she return api o problem ne jai de tuma jua de. Isa tu relate sing bale. James ne isa tu relate sing bale. Api she bikim shi to gam hajar anu go cha isa gima. Adi she hashin she timeless truth la do. Amükheambe thiyuro la do. Api amükheambe thiyuro ju, isa kilim effects. Jumonü ha yo verse amükheambe thiyuro ju tümü le de cho, isa she api nangde condition ching la. De, isa tüshe ahi ko lungkang ching la, isa tüshe ahi ko maya ching la. Jumüle inü nangke isa punya kre. Koloni kala künsi kuba, api la cho künsi kumar. Jisu tümü kili muso, isa rong kili ba, api la cho yamli kili. Election ni ju, election ni ala chiklo nena, maso maso da, chang le ni election ni waje, adi ju sima ni. Isa na mo, ko pa, luma ja, isa kutu ke maya chikela, isa kutu ke luma na chikela. Juru ju asu lo kila mo da, isa shang mo shi, isa yin chong na chero mo, ni mo atsa mar ye ju, kang mo atsa, isa showa koro mo, kang mo atsa mar ye ju, isa, yin ching, lang mo kide, ye mo da. Isa mulo ju, James ju bornangde, James aji ki bornangde, akyam ki mission shu ata hor. Lang. Merke tell me the, akyam ki shu ata hor, akyam ki mission shu amar. Che, wa shi arala, che message kan ta wa isa ke mo nya. Nü kutu la khede na la shi, nü ram shi, nü kutu la degree nü la nü kya la la shi. Nü ram nü ching prayer bula ching danger la. Nü kya arang la ki shi do. Nü kya arang nü zin da la ki shi. Kre kre tam künam nü ki nü ram nü la nü nü ma ya ma. Yu yu shi wa yu mo la nü shi ma la la. Yu nü isa kya nü tam künam nü ki da mo la. Isa ki shi do shi ek ek ki shi do nü practical shi kya ya. Tümü anü la ki müla, tümü si ki la ki tam künam jodi kano. Jukra da ya jo. Ibang sing ni ki la ki tam künam, tümü alü müla. Tümü si ibang sing lo sa la. Tümü kujo di chak to jo. Iki to ki la tam künam ni ki na, ibang sing ni ni ki müla da lo jo. Iki to ki la tam künam ni ibang sing, wa ki müla da lo. Amen. Munu tu si ki ba sa müla da lo. Kuchan ki müla da lo. Wa ki müla da lo. Amen. Tam künam ni de la jo, ni ki ni mu ji jo. Nü kutu de chungbe tam künam nü bang shi kum kuta dikak ba. Amütsü dikak shi nü greatest winner, greatest gainer, nü kutu de gain shi na. Nü shang tsü de la cho nü bro kim chi de ki kutu de atsü ba nü ma ye ye. Go. Isa la tam künam nü la cho, isa yang la kutu de atsü cho, isa bro kim si yang kutu de ki ma tsü so ji la. Nü yang li ju ju nü tümü shu ahor cho nü, what we practice today becomes the habits of tomorrow cho. Isa nü tümü shu ahor cho nü, ju ju arü be kim yo yang li abu ma ma cho cho. Nülang to yapte. Kam kata mo ko ya. Hai, akyo. Dale, aba, kini mak shide, dale de. Cho. Halim ke ye kalang ke turn sa. Aba, halim ke ye. Cho. Zo sundur anali ke, ju jalang, machine cho ye. Aba. Tuk de. Cho, cho. Lemon da.